Tsi ja kar mote. Te mi ya thiza ga utꞌi? Ti ne ya thiza ne kuni pe̱tsꞌa nda mbo. Te mar tꞌe̱ni? Nꞌa te marada. Nꞌa te marada? Tami ma ga nuki ha di pe̱tske ra njabu̱. Te mar njötꞌi? Te nda kꞌangnimo. Kꞌangnimo? Tami ma ga nuga ha di pe̱tske ra njabu̱. Nubu̱ kwa ya thiza. Hönze di pe̱tske ya the̱ni. Yo ya koga ꞌbe nuya ár color hingar nda nza̱di, pero puede pintar ga. Gi kötꞌi? Hö, ya di enga. Nge di umbuje ꞌrato ma de nthebe. ꞌRato ma de nthebe? Na mhödi tho. Ngetho nu ár tꞌe̱ni ne ár njötꞌi. Gi kutꞌi ko ar bojö wa he̱mi bojö? Kor he̱mi bojö. Xu ar ndo̱ da gu̱tsꞌi ko ár he̱mi wa da titꞌi nꞌaitho. ¿Cómo? Andi ga titga nꞌaitho. También que di mpe̱ka da txalaga, pero yoga njawa aro da hini. Nga pa yoga xi. Gi puni gi. Ya ndi enga hinge ngi titꞌi nuna tꞌe̱ni.